มาครูบา เอาเครื่องเฮาใส่ลงไปเลย ตะไคร้ ใบหูด นี่ครับ วัตถุดิบ ปลาค้อใหญ่ เอา พ่อเถ้า ใส่ลงไปเลย นี่ อ้าว ปรุงรสด้วยน้ำปลาร้า โอ้ ปรุงก่อนเลย เฮาอย่าฟ้าวคนเด้อ นี่ น้ำปลาร้าเราใส่ลงไปเลย น้ำปลา นี่ ใส่ลงไปเลยครูบา รสดีเฮา กับบรรยากาศอยู่ครับ อีสานบ้านของเฮา ผมเบิ่ง ผักนางหางหยาว โอ้ หลายคักครูบา เอา รสดีใส่ลงไปเลย ครับผม มื้อนี้เฮาสิแกงใส่สายบัวแซ่บๆ นี่ครับ พระเอกเฮา พ่อเยซู ผมใส่หลายแซ่บหลาย เฮาสิบ่ทันได้ใส่บักพริกนะครับพี่น้อง เดี๋ยวเด็กน้อยสิกินนำบ่ได้ เดี๋ยวเฮาจะใส่ส่วนสุดท้าย เอา รอให้ปลามันเปื่อยแล้วเฮาจั่งมาใส่ผักเลยนะครับ มาครูบา ใส่พริกลงไปเลย หลังเฮาตักออกให้จากเด็กน้อยเนาะ ตักให้เด็กน้อยแล้วนะครับผม เด็กน้อยกินเผ็ดบ่ได้ เฮาก็ตักออก ผม นี่สำคัญเฮา สายบัว ครับผม หัวหอมหน่อยครับ สิใส่ก่อนนะ เพราะว่ามัน จะว่ามันสิเปื่อยเนาะ ผมใส่ หัวหอมลงไปกับสายบัว ใส่หลายจังซี้ คราวเดียวมันก็หยุบเด้อครูบา เอา เบิ่งพี่น้อง อู้หู แกงซดกินน้ำนัวๆ โอ้ เป็นอิหยังที่ว่าแซ่บมากเลยพี่น้อง ครับผม แกงปลาค้อ ปลาค้อกับมันนะ ปลาค้อเฮาไปสูบสามา ถ้าแม่นเฮาเอาไปตำมันก็แซ่บเด้ครูบา ครับผม เดี๋ยวสิมาตำให้พี่น้องได้เบิ่ง โอ้ รับรองว่าแซ่บ ตำสายบัว มีผู้ใดเคยกินก็คอมเมนต์บอกผมหน่อย สาขาไม่ได้ตำสายบัว ผมเอาใส่ลงไปเลย นี่เบิ่ง โอ้ เบิ่ง เดี๋ยวมันก็หยุบลง เอา รออีกจักหน่อยนะครูบา เฮาจั่งมาใส่ผักเลย ให้สายบัวเฮามันหยุบลงจักหน่อย ปลาเฮาก็มันก็เริ่มเปื่อยละ มาครูบา ผักอีตู่แล้วก็ต้นหอมใส่ลงไปเลย เนี่ย ป๊าด เบิ่ง เพิ่มความหอม อ้อ พี่น้องเบิ่ง สายบัว หนุ่มน้อยสารคามมักคักเด้ สายบัวนี่ ซดกิน อุ้ย คักเนี่ย ครับผม หอมกุ้นจ้านเตาเด้ ครับ เฮาอย่าฟ้าวไปคนนะ เดี๋ยวมันสิมุ่น ผมเวลาเทเฮาก็จั่งค่อยๆตักเอาเลย มื้อนี้ก็แซ่บนัวคือเก่ากับหนุ่มน้อยสารคาม แกงปลาค้อใหญ่ใส่สายบัว แบบแซ่บๆ ครูบา